Assalaamu aleykum jamaare. Hande bo taarihiiji mon ɗo yerɓira mon gal leddi Arabi Saudi. On yaha on laara yerimaajo ƴewneteeɗo Alwalid Ben Talal. O danyaama haa hitaande 1955 haa Jidda, Arabi Saudi. O yerimaajo haa suudu laamu Al Saud, laamorde Arabi Saudi. Baaba maako Talal Ben Abdul Aziz Al Saud. Innde daada maako Muna Al Solh, goɗɗo lesdi Liban. O woodi ɓikkoy bo ɗiɗi. Ɓaawo timmungo janngirde maako je duniya be diina haa lesdi Arabi Saudi, o dilli haa lesdi Amerika, o yahi o ɓeddi janngirde maako haa wuro New York, haa Université Syracuse. O janngi haa Syracuse duuɓi 5. Ɓaawo o timmini janngirde maako, o warti Riyadh. O wari o maɓɓiti kompani maako ƴewneteenga Kingdom Holding haa hitaande 1979. Kompani maako ɗo suklana ko laarani nyiɓaali ƴaggiiɗi haa nder lesdi Arabi Saudi. Ɓaawo ton o ɗuɗɗini nyiɓaali haa nder lesɗe duniyaaru, diga nder Arabi Saudi haa be yaasi Arabi Saudi. O ɗuɗɗini nyiɓaali haa nder lesɗe Arab'en be lesɗe Nasaara haa nder duniyaaru. O woodi nyiɓaalo tilimɗum haa Riyadh, kapital Arabi Saudi. Nyiɓaalo may ɗo ƴewne Kingdom Tower, ɗo wona haa saka wuro Riyadh haa Arabi Saudi. Haa ton on jooɗorde kompaniiji maako, haa ton on lisaafiiji maako pat hootata. Ɓaawo ton o nyiɓi nyiɓaalo ƴewneteeɗum Burj Al Arab haa nder wuro Dubai. Burj Al Arab ɗo limte haa nder otel je ko ɓuri naawugo haa nder duniyaaru. Burj Al Arab limte haa nder otel je ko ɓuri vooɗugo be yilleego haa nder duniyaaru. Haa nder wuro Londres ko bo London haa leddi Angleterre, o ɗo mari nyiɓaalo ƴewneteeɗum Canary Wharf, nokkuure filuuji be nokkuure harkaaji, nokkuure luumo kuuje yottuɗi haaje be kuuje nawɗe. O ɗo mari be otelwa ƴewneteenga Savoy haa nder wuro Londres. Otel may tilimnga, ɓurna ardiiɓe lesdi on ɓuri jippugo haa maaga. Fuu ɗum je maako. Hitaande 2011, o maatini nyiɓugo nyiɓaalo je ɓuri towgo haa nder duniyaaru, je ko ɓurata Burj Khalifa haa nder lesdi Dubai. Nyiɓaalo maako may hoosan kilometre 1 towgo haa nder wuro Jidda. Kuugal nyiɓaalo may bo ɗo huwe haa hande. Kuugal may daayi, ɓe ɓadi timmungo. Hitaande 2015, o ɗo tawre be otelji 200 haa nder duniyaaru. O ɗo limte haa nder ɓurduɓe marugo otelji be nyiɓaali haa nder duniyaaru. Kanko on ɗo hokki kompaniiji maapindiiji sembe haa nder duniyaaru. O actionnaire haa kompaniiji feere-feere be kuuɗeeji feere-feere haa nder duniya. O actionnaire haa Citigroup, anndiraaɓe be marugo bankiiji Citibank haa nder duniyaaru. O actionnaire haa kompani Apple, anndiraaɓe be waɗugo telefonji iPhone, be iPad, be iMac, be iPod. Kompani Apple, kompaniwa maapindiwa, anndaanga sosay haa nder duniyaaru. O actionnaire haa kompani AOL be kompani eBay, anndiraanga be sorrugo kuuje haa dow internet. O actionnaire haa kompani Motorola be kompani Twitter, be kompani waɗugo filme ƴewneteenga Century Fox, maral Hollywood. Hitaande 2015, o sendi jawdi maako ko fili haa hitaande ko saali, o valliti ɓiɓɓe Aadama haa nder duniyaaru. O ɗo hoore haa sungullaaji ko laarini nyebbam haa nder leddi Arabi Saudi. Alwalid laati goɗɗo giɗɗo siwtaare be fijirle be jahaale. O woodi moota paɗe kosɗe maako feere-feere 200. O woodi piirooje jahaale maako feere-feere nayi. O woodi yacht koo bo koombowal je siwtaare feere-feere ɗiɗi. Ndaa ɗo parking haa nder saare maako. Kala moota ngal o soodata pat, o ɗo sooda isim maaga ɗiɗi. Je maako gootel, be je aynooɓe maako bo gootel. Ammaa o ɗo mari goɗɗi, je ɗiɗi maaji walaa, sey je maako tan, kanji bo ɗi ɗon. Ɓaawo Arabi Saudi, o woodi si'e haa nder lesɗe feere-feere, haa nder gure feere-feere. O woodi saare haa Dubai. Ndaa kayre on ɗo, walaa ko walaa nder ton. Ɗo bo saare maako haa New Jersey, haa leddi Amerika. Saare maapindiire yottunde haaje. Ɗo bo saare maako haa Londres, haa leddi Angleterre. Saare maapindiire, walaa ko walaa nder maare. Ndaa ɗo bo o ɗo nder siwtaare be soobiraaɓeeji maako, be ɓiɓɓe maako. O giɗɗo jahaale be fijirle. O woodi piirowal Boeing 747 be Airbus A340 be Boeing 767 be Hawker Siddeley 125. Ndaa ɗo nder piirooje may. Walaa ko walaa nder. Babe nyaamugo ɗo ton. Babe waalugo ɗo ton. Babe moftirle ɗo ton. Babe juulugo bo ɗo tawe haa nder ton. O jaafay be diina maako bo. Haa nder piirooje may pat, o ɗo mari babe juulugo. To wakkati waɗi koo o ɗo dow hendu, o waɗan ɓe kafa piirowal, o juula nde ɓe jokka yaadu. Ndaa ɗo nder piirowal Hawker Siddeley, walaa ko walaa nder. Babe pompi ndiyam haa nder Hawker Siddeley laati ɗum waɗiraaɗum be kaŋgeeri. Kala nokkuure nde o yahata fuu, be piirooje maako o yaadata, be moɓgal maako o yaadata. O ɗo mari yacht ƴewneteengal Kingdom 5 KR. Yacht may laati yacht je ɓuri naawugo haa nder duniyaaru. Kanjum on o ɗo waɗira siwtaare maako haa nder maayo teeku, kanko be lenyol maako, be soobiraaɓe maako. Ɗo nder Kingdom 5 KR, walaa ko walaa nder ton. Babe nyaame e yare ɗo ton. Babe siwtaare, babe waalugo ɗo ton. Babe moftirle bo ɗo ton. O giɗɗo lesɗe marduɗe peewol be lesɗe marduɗe dabba bana lesɗe Afrika. O ɗo wara haa leddi Kenya, be leddi Botswana, be leddi Namibia, be leddi Afrique du Sud, ngam daliila dabbaaji je ko ɗo tawe haa nder lesɗe man. 5 novembre 2017, o heɓi haala haa nder lesdi maako Arabi Saudi. Ɓe nangi mo, o waɗi lebbi 3, ɓaawo ton ɓe yoofti mo. Hitaande 2017, ƴewneteeɓe Forbes suklanooɓe ko laarini maral be jawle, ɓe resi mo haa lamba 1 haa marugo njawdi haa leddi Arabi Saudi. Lamba 45 haa duniya haa marugo njawdi. Taariihi may timmi haa ɗo. Mi yetti mon sosay be hoosugo wakkati mon on heɗita. Ɗum deerɗiiko mon Sani Banyo on ɗo waddina mon taariihiiji. To on woodi ƴamɗe, on hoosa nimero am WhatsApp, on maatam ngal ton. Deydey ko on nani haa ɗo bo pat, ɗum kuuje on laaɓɗe, kuuje on saahiiɗe.